Бур рыт! «Юрган» видзӧдысьясӧс чолӧмалӧ «Талун» программа. Студияын Константин Куратов. И со миян медшӧр юӧръяс. Айму дорйысь да том улӧвӧс велӧдысь. Цель-то у них какая была, чтобы забрать территорию до Урала, уничтожить народ и оставить только в пределах 2 миллионов рабов. Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран Николай Рочевӧс 90 арӧса юбилейӧн президент нимсянь чолӧмаліс республикаса юралысь. Бенефис пыдди казьтылӧм. Алексей Моисеенко кужис сьывны ставсӧ: и операса арияяс, и сьыланкывъяс. Республикаса филармонияын пасйисны Алексей Моисеенколӧн чужан лунсянь 70 во тырӧм. Выль вося премьера. Ме сійӧс зэв ёна радейта, зэв муса, дерт, характерыс абу бур. Опера да балет театр дасьтіс челядь да верстьӧлы гажа козин. Талун Сыктывкарын нуӧдісны юралысьлӧн призъяс вылӧ футгольфысь выль вося турнир. Ордйысисны республикаса стадион вылын. Локыліс пӧсь тышъяс вылӧ торъя гӧсьт. Нималана боксёр — Россияса Госдумаын экология да вӧр-ва доръян комитетӧн веськӧдлысь Николай Валуев. Та бӧрын пансис нӧшта футгольфысь мастер-класс. Сійӧс нуӧдіс Россияса чемпионатын бронза босьтысь, «Зенит» клубын ворсысь Дмитрий Якимов. Сергей Гапликов сетіс Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеранлы Россияса президентсянь чолӧмалана адрес. Николай Акимович Рочевлы тырис 90 арӧс. Сыктывкарса пыдди пуктана ветеранӧс 1944-ӧд воын босьтісны Гӧрд армияӧ, а во мысти сійӧ муніс Япониякӧд тыш вылӧ. Мыйӧн ӧні олӧ ветеран, юӧртӧ Анастасия Михайлова. Здравствуйте, как вы? Я вижу, военный. Николай Акимович паныдалӧ гӧсьтъясӧс военнӧй ног. 90 арӧса пӧль век на олӧ тыр олӧмӧн. Семьяын сійӧ вӧлі витӧд кагаӧн да пыр отсасис мам-батьлы ас овмӧсын. А война помасигӧн муніс уджавны, зілис колхозын, тӧвнас заптіс вӧр. 18 арӧсӧн босьтісны фронт вылӧ. Сійӧ кад йылысь ӧні тшӧкыда висьталӧ том войтырлы. Я, когда был в Коквицкой школе, я выступал. Да они меня обнимать стали. Мы, говорит, впервые видим, понимаешь, живой участок войны. Это чего-то значит. Школаясын пыр юасьӧ, тӧдӧны челядь ассьыныс пӧльясӧс, да пыр кылӧ кӧсйысяна вочакыв. Ныв-зон ёна юасьӧны война кадся олӧм йылысь. Николай Акимовичлы таысь нимкодь. А нӧшта сійӧ пыр висьталӧ, мый эськӧ вӧліс, эз кӧ шедӧд миян странаса войтыр тайӧ ыджыд вермӧмсӧ. Не так-то просто было бы это всё, это победить, потому что сила-то была у немцев на несколько раз сильнее, чем Советского Союза. Цель-то у них какая была, чтобы забрать территорию до Урала, уничтожить народ и оставить только в пределах 2 миллионов рабов. Значит, если немцы победили, дети, вы не были, вас не было здесь. Айму вӧсна Ыджыд тыш помасис, но Николай Рочев муніс эз гортас, а водзӧ дорйыны чужан му. Япониякӧд тыш дырйи, шуӧ фронтовик, быдса Монголия пӧ восьлалім подӧн. Ветеран казьтылӧ сійӧ кад коласлысь быд лун, быд тыш. Последний бой был, мы освободили Тунляо город, большой город, промышленный город. Заняли оборону, всё это. Вот, и ждём, полчаса ждём, и никакой команды нету. Вот, а потом прибежал, видимо, посыльный прибежал и сообщил, что кончилась война. Фронт вылысь локтӧм бӧрын Николай Рочев заочнӧ помаліс Москваса финансъяс да кредит техникум. Веськӧдліс сберкассаӧн Ненеч кытшын, а сэсся Комиын. Россияын медводдзаяс лыдын босьтіс «Отличник Госбанка» ним. Пенсия вылӧ ветеран петіс 94-ӧд воын. Но общественнӧй удж, торйӧн нин том улӧвӧс Айму радейтны велӧдӧм, эновтны оз мӧвпав. Анастасия Михайлова, Ольга Коняева, Николай Богданов, «Юрган» телеканал. Комиын вит пӧв содтісны чери ёс быдтӧм. 2016-ӧд воын юясӧ лэдзисны миллион сайӧ посни кебӧс да ком, 2017-ӧдын — 5 миллион ёс. Чери видзан овмӧслӧн мытшӧдъяс да позянлунъяс йылысь сёрнитісны талун регионса видз-му овмӧс министерствоын. Пасйисны, чери кыйӧм кузя серпасыс омӧльджык. Мыйта кыйӧны оланпас торкалӧмӧн браконьеръяс, весиг донъявны оз вермыны. Легальнӧя тайӧ промысын уджалӧны сӧмын кык кооператив: Сыктывкарын да Удораын. Эмӧсь нӧшта ас вылӧ зільысьяс Чилимдін, Изьва, Кулӧмдін, Сыктыв да Кӧрткерӧсын. Они настолько разобщённые, они, во-первых, Найӧ уджалӧны торйӧн, а колӧ ӧтувтчыны. Лоас кӧ кооператив, коді кутас чукӧртны да перерабатывайтны кыйдӧс, ми кутам гӧгӧрвоны, мыйта ми вонас кыям. А ӧні татшӧм юӧрыс миян абу. Вузасян черикӧд серпас бурмӧдасны 2020-ӧд воӧдз. Сосногорскын чери быдтанін кутчысяс уджавны локтан восянь нин. Дзоньталӧны и Кажымса ва видзанінын овмӧс. Тайӧ уджтасъяс сетасны позянлун быдтыны вонас 300 тонна чери. 12 арӧсӧдз 300 велӧдчысь талун чукӧртчисны юралысьлӧн коз вылӧ. Челядьӧс виччысисны творческӧй площадкаяс, коз гӧгӧр ворсӧмъяс, «Снежная королева» спектакль, Кӧдзыд Пӧльлӧн чолӧмалӧм да, дерт, медшӧр кывъяс челядь кылісны юралысьсянь. Умные, послушные. Вы очень любите своих родителей. Вы их ничем не подводите? Нет! Молодцы. Они вами гордятся? Да! А чё так не смело-то? Молодцы. И я хочу, чтобы так было и дальше. Чтобы вы сделали всё, что от вас зависит, и чтобы ваши и бабушки, и дедушки, и папы, и мамы, и братья, и сёстры, и ваши друзья, и родные, и близкие, и вообще все, кто будет встречаться вам на жизненном пути, могли бы вот получить от вас частичку счастья, частичку доброты, частичку позитивного настроения. И, конечно же, чтобы ваша жизнь была очень доброй, очень светлой. Николай Валуевлӧн локтӧм лоис ыджыд козинӧн юралысьлӧн коз гӧгӧр гажӧдчигӧн. Боксысь вӧвлӧм мирса чемпионкӧд дзик пыр кутчысисны фотографируйтчыны. Та бӧрын «Спокойной ночи, малыши» телепередачалысь медыджыд нуӧдысьӧс корисны сцена вылӧ. Спасибо, Дедушка Мороз. Пожалуйста, внучек. Здравствуй, Снегурочка. Здравствуй, мальчик. Нет, уже не мальчик, уже дядя Коля. Быд во юралысьлӧн коз вылӧ локтӧны республикаса выль енбиа челядь, таво унджыкыс районъясысь. Регионса официальнӧй юръяс серти республикаын 6 сюрс енбиа челядь. Быд нырвизь серти содӧ и водзмӧстчысьяслы отсӧг сетӧм. Таво быд муниципалитетын котыртісны енбиа челядьлы отсӧг сетан шӧринъяс. Автомобильясӧн кост ставлытӧм новлӧдлӧм йылысь сёрнитісны туй вылын ветлігӧн виччысьӧм кузя комиссиялӧн чукӧртчылігӧн. Маршрутъяс вылын тарифъяс ӧні абу ыджыдӧсь, а со нелегалъяс мырддьӧны нажӧтка. Бомбила да заказ серти уджалысь автобусъяс торкӧны урчитӧм тарифъяслысь вез. Абу на гӧгӧрвоана и, коді кутас мынтыны маршрутысь. Должен быть определён получатель выручки на маршруте. То есть федеральный закон 220 предусматривает два варианта. Получателем выручки может быть либо муниципалитет, или иной организатор перевозки. То есть может, в принципе, НПО, либо перевозчик. В 99,9% случаев выручку получает перевозчик в Российской Федерации. Я, во всяком случае, не знаю ни одного такого случая, где получает он. Но если выручку получает перевозчик, проблема является определить, кто кому и сколько должен платить за маршрут. То есть проблема начальной максимальной цены контракта. Нӧшта ӧти гӧгӧрвотӧмтор: общественнӧй транспортын мынтысьтӧг ветлӧмысь штрапъяс, кор панасны кондукторъястӧг новлӧдлӧм. Ӧд кӧсйӧны быдлаын пыртны электроннӧй билетъяс. Казьтыштам, татшӧм система кӧсйӧны пыртны Сыктывкарын, но коді сэки кутас тышкасьны мынтысьтӧг ветлысьяскӧд, абу на гӧгӧрвоана. Сыктывкарын нимӧдісны Алексей Моисеенколысь выль пластинка да небӧг, мый енбиа морт гижис 15 во чӧж. Нимӧдісны сійӧс йӧзкостса артистӧс казьтылан рытпук дырйи. Сійӧ вӧлі сиӧма аслыспӧлӧс тенорлӧн чужан лунсянь 70 во тырӧмлы. Светлана Некрасова стӧчмӧдас. Тайӧ концерт кежлӧ дасьтысисны важӧн. Кӧсйисны вӧчны Алексей Моисеенколысь бенефис. Эз артмы. Февральын сьылысьлӧн сьӧлӧмыс сувтіс. Бенефис пыдди артмис казьтылана рыт. Залын рӧдвуж, ёртъяс, поклонникъяс, сцена вылын уджъёртъяс. Концертмейстер Иван Исупов уджаліс артисткӧд бӧръя кык вонас. Шуӧ, некор эз вӧв уна репетиция, ӧти-кык паныдасьлӧм и сцена вылӧ. Мне лично было легко с ним работать, потому что я могу его чувствовать. Меным сыкӧд уджавны кокни вӧлі, ме сылысь сьӧлӧмсӧ кылі да гӧгӧрвои, сійӧ некор эз пӧръясь, менам сы йылысь сӧмын бур казьтылӧмъяс. Игорь Маткаримов талун сьылӧ Алексей Моисеенколысь репертуар. Шуӧ, тайӧ артист моз сьывнысӧ сэсся некод нин оз вермы. Алексей Моисеенко был... Алексей Моисеенко кужис сьывны ставсӧ: и операса арияяс, и сьыланкывъяс, кӧнкӧ кыскыштас, кӧнкӧ орӧдас, сы моз сьывны сэсся некод нин оз вермы. Моисеенколӧн вӧлі и аслыспӧлӧс гӧлӧс, сійӧ кужис сьывны и баритон, и тенорӧн, тадзи вермӧны сӧмын ӧткымынъяс. Весиг артистлӧн мунӧм бӧрын сылӧн творчество радейтысьяслӧн лыдыс содӧ интернетын записьяс отсӧгӧн. Он был каждый день разный. Сійӧ некор эз вӧв ӧткодьӧн, и талун ми аддзам сійӧс нӧшта кыдз поэтӧс, композиторӧс. Ми аддзам выль пластинка и небӧг, кодӧс гижис Алексей Моисеенко. Небӧг «Онегин, кто три дуэли» — тайӧ артистлӧн Александр Пушкинкӧд аслыспӧлӧс сёрни. Поэмасӧ артист гижис 15 во чӧж. Лэдзны небӧгсӧ отсалісны сьылысьлӧн ёртъяс, медым артистлӧн мунӧм бӧрын музыка радейтысьяс вермисны водзӧ восьтыны Алексей Васильевичлысь енбиалунсӧ. Светлана Некрасова, Василий Янин, «Юрган» телеканал. Каналан Сӧветлӧн оланпас гижӧм да меставывса асвеськӧдлӧм кузя комитетын веськӧдлысь Нина Александровна Нестероваӧс колльӧдасны декабрь 25-ӧд лунӧ 9-сянь 11 часӧдз Коми Республикаса филармонияын. Сылӧн олӧм виччысьтӧма орис декабрь 21-ӧд лунӧ. Паникида бӧрын 11 часын котыртасны автобусъясӧн ветлӧм Кӧрткерӧс сиктса шойна вылӧ, кӧні и дзебасны Нина Александровнаӧс. 15 часын республикаса госслужба академия сёянінын лоӧ казьтылана пажын. Юӧртам нӧшта, мый сьылӧдасны Нина Нестероваӧс декабрь 24-ӧд лунся 8 час рытсянь декабрь 25-ӧд лунся 8 час асылӧдз Кӧджпомса Свято-Казанскӧй храмын. Производство вылын доймалӧм олысьяслы талун сеталісны социальнӧй страхуйтчан фондсянь автомобильяс. Ведомстволӧн сайт вылын гижӧма, мый тайӧ кӧкъямыс «Лада Гранта». Оланпас серти, фонд быд 5 во вежӧ машинаяс выльяс вылӧ. Доймалӧма вермас и ачыс ньӧбны техника. Та дырйи страхуйтысь котыр бергӧдас сылысь донсӧ. Вермытӧма йӧзлы торйӧн дасьтӧм автомобильяс пӧ сетӧны позянлун ветлыны да уджавны, а корсюрӧ босьтны выль кужанлунъяс. Спецавтотранспортӧн могмӧдӧм — тайӧ социальнӧй страхуйтан фондлӧн торъя нырвизь. Таво тайӧ могъяс вылӧ вӧлі чуктӧдӧма 107 миллион шайт. Ӧні реклама, а кост бӧрын юӧртам Одыбса лызь вӧчысь да опера да балет театрлӧн выль вося премьера йылысь. Кольччӧй «Юрган» вылын. Дорйы ас йывсьыд персональнӧй юӧръяс. Конкурслӧн медбур уджъяс меститасны электроннӧй дневникъясӧ, а медбур роликъяс петкӧдлас миян телеканал. Талун Сыктывкарын юӧртісны вермысьяслысь нимъяс. Котыртысьяс, Роскомнадзорлӧн регионса юкӧн да республикаса велӧдан министерство, вылӧ донъялісны конкурс вылӧ вӧзйӧм уджъяс. Алёна Терентьевалы водзӧ кыв. Конкурс вылӧ ыстісны 103 удж. Пырӧдчис став республика, Абъячойсянь Воркутаӧдз. Тайӧ чуймӧдіс котыртысьясӧс. Роскомнадзорлӧн Коми юкӧнын эз чайтны, мый татшӧм сьӧкыд тема вылӧ челядь окотапырысь шыӧдчасны. Порадовало как количество, так и качество. Нимкодь и удж лыдысь, и налӧн тӧдчанлунысь. Ёна вензим, кор донъялім. Роликъяс некымын пӧв видзӧдалім. И ӧні гӧгӧрвоана: челядь тӧдӧны, мый сэтшӧмыс ас йывсьыд юӧр видзӧм. Мультипликация ролик Сыктывкарысь Виталия Иванова дасьтіс кык лун. Серпасасян уджыс сылы вӧлі тӧдса нин. Сюжетсӧ босьтіс олӧмысь. Виталия восьтыліс банкса карта. Она у меня появилась совершенно недавно. Ме сійӧс неважӧн босьті, и тшӧкыда интернетын аддза юӧр: воштӧма банкса карта. Ме кӧсъя, мед йӧз бурджыка видзисны ас йывсьыс юӧръяс, эз шыбласьны наӧн. Конкурсыс челядьӧс велӧдан уджтаслӧн сӧмын неыджыд юкӧн. Роскомнадзорлӧн регионса юкӧнын уджалысьяс нуӧдісны класснӧй часъяс эз сӧмын школаясын, но и шойччан лагерьясын. Дети в силу возраста, в силу своих каких-то психологических особенностей далеко не... Челядь найӧ ичӧтӧсь на да оз гӧгӧрвоны, мыйла колӧ гусьӧн видзны ас йывсьыд юӧръяс. Ми чайтам да, Комиын нуӧдӧны ныв-зонкӧд ыджыд удж. Матысса кадӧ Роскомнадзорлӧн регионса юкӧн дасьтас челядьӧс велӧдан выль уджтас. Сылӧн подулӧн лоас конкурсын вермысьяслӧн уджъяс. Алёна Терентьева, Виктория Палкина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Нина Обрезковалӧн «Сизим пыжа» небӧг петіс комиӧн и рочӧн. Книгалӧн кышӧд улӧ сійӧ ӧтувтӧма водзтіджык нин «Войвыв кодзув», «Арт», а сідзжӧ Москваса да суйӧрсайса журналъясын йӧзӧдлӧм висьтъяс. Нина Обрезкова серти, став геройыс пӧ небӧгын сиктса да карса йӧз, но авторлы бура тӧдсаӧсь, и налӧн олӧмысь кутшӧмкӧ лоӧмтор ёна шензьӧдӧ гижысьӧс. Серпасалӧмаӧсь небӧгсӧ Мария Шишкина да гижысьлӧн нылыс Софья Милюкова. Сэтшӧм бура пӧ ми нывкӧд гӧгӧрвоим ӧта-мӧднымӧс, кор дасьтім небӧгсӧ, ошйысьыштіс Нина Обрезкова. Кӧрткерӧс районса Одыбысь Сергей Подоров оз шогсьы, мый козьнавны ёртъяслы Выль во вылӧ. Сійӧ ачыс вӧчалӧ лызьяс. Колӧ пасйыны, талун тайӧс кужӧны вӧчны лыдаяс. Зарни киа морт йылысь Надежда Бушенева. Талун модаӧн пластикысь либӧ пуысь векни лыжи. На вылын ветлӧны чорыд лызь туйӧд. Но уна нэм сайын коми йӧз тӧлын, позьӧ шуны, сӧмын лыжияс вылын и ветлісны. И туйяс налы водзвыв некод эз весав. Та вӧсна лым усьӧм бӧрын вӧлі сувтӧны со татшӧм паськыд лямпа вылӧ. Татшӧмнас оз ков вӧлі повны вӧйӧмысь да смела позис мунны вӧрӧ либӧ ю дорӧ. Татшӧм лызьяс да лямпаяс и талун вӧчӧны сиктсаяс. Сергей Анатольевич Подоров мастеръяс рӧдысь. Дерт, талун технология неуна вежсис, но подулыс колис. Мужичӧй ичӧтсянь лызь вӧчан уджын гусяторъяс тӧдмалігмоз отсасис батьыслы. Некымын во сайын ассьыс лызьяс заводитіс вӧчны. Медводз колӧ ветлыны вӧрӧ да бӧрйыны лызь вылӧ пусӧ. Важысянь миян войвылын лызьяс кызвыннас вӧчлӧмаӧсь козйысь. Сыысь пӧ артмӧ кокни да крепыд лызь. Сук парматі ветлігмоз мастер юксис миянкӧд: вель уна кад мунӧ материал корсьӧм вылӧ. Гежӧдджыка лызьяс вӧчлывлісны пипуысь. Сергей Подоров шуӧ: татшӧм лызь кӧть и кокниджык козйысь вӧчӧм дорысь, но век жӧ сійӧс сьӧкыдджык вӧчны. Тшӧкыда сыысь пӧв косьтігӧн вежыньтчӧ-гартчӧ, а сідзкӧ лызь сыысь оз артмы. Вроде бы она ровная, такая красивая, а... Важ йӧзыс шуӧны, мый пипуысь лызьыд медся бур, но миян Одыбын козйысь вӧчӧны. Тані тайӧ миян стандарт. Ӧти мастер вӧчӧма ӧтчыд пипусьыс лызь, весиг куим пӧвста, да вузалӧма. Ньӧбысьыс кӧтӧдлӧма лызьсӧ, да сылӧн нырыс веськалӧма. Важысянь мастеръяс лызь вылӧ пӧвъяс поткӧдлісны вӧрас. Сергей Подоров чайтӧм серти, лым пиын сьӧкыдджык пуыскӧд уджавнысӧ. Та вӧсна керпомсӧ сійӧ пырджык вайӧ керка дорас. Медводз мастер неуна пилитыштӧ дорсӧ. Сэсся пуктӧ сэтчӧ пу тувъяс да поткӧдӧ пусӧ нёль пельӧ. Так, ну, вроде тадзи и колӧ, я видел. Лызь мастерлӧн артмӧ кык кымын вежонӧн. Мукӧд дырйи вермас и дырджык кежлӧ нюжавны. Уджыс зэв кывкутана да сьӧкыд. Медводз колӧ мерайтны да вундыны лыжи пӧвсӧ. Быд вӧралысь лямпатӧ важӧн вӧлі ачыс керӧ-вӧчӧ. Но кысӧн лӧсьӧдӧм лызьяс ёна сьӧкыдджык вӧчны. Та вӧсна татшӧм лызьяс вӧлі вӧчӧны сӧмын мастеръяс. Кысӧн лӧсьӧдӧм лызь оз сет исковтны бӧрӧ гӧра кайигӧн. Тайӧ кысыс нормальнӧй. Пасьтас бур, кузьтас бур, гӧныс абу ёна кузь. Только вот колӧ весыштны эти став мыйкӧяссӧ, жилаяссӧ. Ага. А мыйла колӧ весавны? А весавны, мед и кокниджык вӧлі, и тэ сейчас, шуам, кутасьлы да мый да, кымын уна яй, сымын ыджыд вероятность, мися, ну, нёль час, кыдз комиӧн кӧ шуны, кыдз сійӧ прей, ну, сійӧ и сісьмӧ, и кысыс сісьмӧ, и мыйкӧ. Вӧралысьяс синмӧс моз видзлісны лызьяссӧ. Ульдӧм дырйи лызьӧн эз ветлыны. Сійӧс эз пыртны керкаӧ кыс косьмытӧдз, мед эз тшыксьы. Ӧти лызь вылӧ мунӧ уна кыс. А сідзкӧ, сы вылӧ колӧ вӧлі кыйны некымын кӧр либӧ йӧра. Та вӧсна лызь важӧн вель дона сулаліс. Тані ӧтарас куим, то раз, два, три, мӧдарас нёль. Лыжи вӧчӧмын ставсӧ колӧ вӧчны колана ногӧн да ас кадӧ. Оз позь нинӧм вунӧдны. Сэки лямпа да лызь быть бура артмас. Надежда Бушенева, Сергей Авдеев, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район. Опера да балет театр корӧ видзӧдны выльвося премьера, шусьӧ «Свистопляска в тридевятом царстве». Тайӧ Россияын нималана композитор да аранжировщик Егор Шашинлӧн ӧнія мюзикл. Ыззьӧдана лоӧмторъясӧн озыр висьт дорӧ либретто гижис Евгений Муравьёв, драматург. Миян театрын аслыссяма сюжет пуктӧ Евгений Некодушев, режиссёр. Репетиция вылӧ ветліс Анастасия Тюрнина. Медводдза здукъяссянь спектакль заводитчӧ гажа номерсянь, а татшӧмыс петкӧдчӧмын 14. Аслыспӧлӧс герой да шмонь кыскӧ оз сӧмын ичӧт видзӧдысьясӧс, но и верстьӧясӧс. Выль мюзиклӧн подулас Андрей Стрелеч йылысь роч мойд. Царлысь роль ворсӧ Михаил Сабирзянов. Образ вылын мӧвпаліс дыр, типажсӧ корсисны мойд да мультфильмъясысь. Мӧвпалісны и йӧктӧм вылын, ворсны олӧмас вылысь сьӧкыд, но сьылӧм артмӧ нин. Сделали довольно-таки простой, обычный костюм. Вурисны со татшӧм костюм, кокни йӧктыны, эмӧсь, дерт, тырмытӧмторъяс. Со тош да ус клеитӧмаӧсь, парик, ставыс вӧчӧма, мед оз усь. Дерт, чуктывлӧ, овлӧ, но эм лак аскӧд, клеита. Выльвося премьера олӧм йылысь мӧвпалӧм, бур да лёк йылысь, ӧта-мӧдлы отсалӧм йылысь. Важ мойд подулын спектакльыс век жӧ выль, и тайӧ отсалас верстьӧяслы бергӧдчыны ичӧтдырӧ. И весиг Ёма баба мойд помын лоӧ шань да шудаӧн. Я её бесконечно люблю, она очень симпатична. Ме сійӧс зэв ёна радейта, зэв муса. Дерт, характерыс абу бур, зэв мича арияӧн петӧ, сьыланкывйыс сы йылысь дзик. Мед выль мюзикл лоис уна рӧма, ньӧбисны биа выль аппаратура. Уджӧдісны люминесцентнӧй аппаратура, а декорацияяс торъя краскаӧн мавтісны, мед том видзӧдысьяслы гажа вӧлі. Их привлечь очень сложно, тем более заинтересовать, поэтому задачу... Кыскыны челядьӧс зэв сьӧкыд, налы колӧ сетны торъя заряд, бур ру кыпӧдны. Ми нинӧм эг нюжӧдӧй, миян та могысь торъя анимация эм. Мед челядь 40 здук ӧтитор видзӧдісны, сэсся мӧдтор. «Тридевятое царствоын свистопляскалӧн» премьера мунас декабрь 23-ӧд лунӧ. Выль спектакль лоӧ том видзӧдысьяслы выльвося козинӧн. Анастасия Тюрнина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. «Чолӧм, дзолюкъяс!» республикаса челядьлы гаж таво нуӧдісны Кӧрткерӧсын, да сійӧ вӧлі сиӧма выль небӧг йӧзӧдӧмлы. Волісны эз сӧмын Кӧрткерӧса, но и районса мукӧд сиктъясысь зонпосни. Нимӧдісны Одыб сиктысь Геннадий Попов композиторлысь «Мича гудӧк» сьыланкыв чукӧр. Небӧгӧ пырисны 96 сьыланкыв, найӧс вӧлі гижӧма 96-ӧдсянь 2015-ӧд воӧдз. Наӧн ёна вӧдитчӧны республикаса детсадъясын уджалысьяс. Ачыс Геннадий Иванович уна во уджаліс детсадйын музыкальнӧй юрнуӧдысьӧн. Ичӧт челядькӧд уджын сійӧ аддзӧма аслас олӧмыслысь сюрӧссӧ да медшӧр могсӧ. Татшӧм ногӧн отсалӧ республикалы. Велӧдӧ дзолюкъясӧс радейтны ассьыныс чужан му да кыв. Велӧдӧ коми кывбур, мойдъяс да гажа сьыланкывъяс отсӧгӧн. Выль небӧгӧ пыртӧм композицияяс локтысьяслы юргисны сцена вывсянь. Сідзкӧ, вай тӧдмасямӧй, менӧ шуӧны Геннадий Иванович. А ола ме ылі Одыб сиктын. Ок, ёна радейта тіянӧс, дзолюкъясӧс. Лӧсьӧдала тіянлы сьылӧм вылӧ сьыланкывъяс. Гижала кывбуръяс, мойдъяс. А кӧсъянныд кывзыштны ӧтик сьыланкыв? Геннадий Попов абу сӧмын гижысь, но и киподтуя морт. Петкӧдліс челядьлы аскиӧн вӧчӧм шылада инструментъяс: сартас бедьяс, зиль-зёль, пу жыннян, буксан, чипсан. Кыдзи наӧн кужӧны ворсны да нӧшта сьывны налӧн шыладъяс улӧ, петкӧдлісны ассьыныс дзолюкъяс. Кыдз пу йӧгысь вӧчыд путӧн батьӧ вундіс мича да, зарни сюмӧдторйысь вӧчис миян ворсамтор шуша. Мича сера гуркиба, ворсам гажа шондіба. Мича сера гуркиба, ворсам гажа шондіба. Гаж вылӧ волісны эз сӧмын Кӧрткерӧсса, но и районса мукӧд сиктъясысь 70 гӧгӧр зонпосни. Районса детсадъясысь быдтасъяс чолӧмалісны гижысьӧс и видеоклипъясӧн, сьылӧмаӧсь камера водзын сылысь композицияяс. Кыдзи пасйисны нуӧдысьяс, челядьлы сьывны комиӧн абу кокни, сы вӧсна мый омӧля нин тӧдӧны пӧль-пӧчлысь кыв. Но «Чолӧм, дзолюкъяс» гаж пыр нуӧдӧны коми кывйӧн республикаса быд районын. 20 во чӧжӧн волісны Емдін, Кулӧмдін, Сыктыв, Сыктывдін, Удора, Усинск, Луздор, Изьва районъясӧ. Гажӧдісны и Сыктывкарса челядьӧс. Отсасьӧны пыр и «Юрган» телеканаллӧн «Чолӧм, дзолюк» передачалӧн геройяс Кикуруллю Петук да Ваткыль Пон. Паніс да нуӧдӧ республикаса челядь гаж школаӧдзса велӧдӧмын национальнӧй мытшӧдъяслы сиӧм лаборатория, мыйӧн веськӧдлӧ Зоя Остапова. И та вылын миян ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь. Казьтыштам, став петас ті пыр верманныд выльпӧв видзӧдны юрган.рф сайт вылын либӧ Ростелекомлӧн IP-телевидение отсӧгӧн, «Управление просмотром» функция пыр. Ми сиам тіянлы кыпыд шойччан лунъяс. Став бурсӧ.